کوہ ءِ سرا کپت۔ آزمانکار اصغر زہیر۔ گواجارے اتکگ، گڑا آئی ءِ پت ءَ چے گوشتگ؟ من وت شری ءِ سرا سرپد نہ اوں، بلے منا شک بیت کہ ہئو ئے کتگ۔ شک نہ، بلکیں پکائیں گپے بوت کنت، پرچا کہ چار و پنچ روچے کہ ماہل ہچ درائی کنگ ءَ نہ انت۔ بلے تو انگت ءَ راستیں ہال ءَ بگر، دانکہ منی دل سدک بہ بیت۔ ہئو، گپ پکا انت۔ دومی روچ ءَ گنجل ءَ اتک و بالاچ ءَ اے جگرسندیں ہال دات۔ گنجو، تئی دپ کوہے ءَ سک بہ بات۔ آہ، منی دل تسگ ءَ انت۔ منی چم، منی چم سیاہی آرگ ءَ انت۔ منی چپ و چاگرد ءِ دنیا تہاردیم بوان انت۔ دل ءِ اوست و امیت سرسند کیا کتاں؟ کیا پچ گپت چہ من ءَ منی وشکند و شکر لبزیں ماہلک؟ منی ماہلک۔ آئی ءَ یک برے وتی دل داشت و پدا دست سرا کتنت و نشت۔ منی چے گناہ بالاچ؟ ہرچی کہ منی دست ءَ بوتگ، من شمئے ہاترا کتگ۔ اے و منی دستی کارے نہ انت۔ گنجو ءَ وتی بے وسی درشان کت۔ آہ، یک آسردے کشت ئے۔ منی واہگانی دنیا تہاری ءَ مان شانت۔ منی امیتانی شیشگ پرشت و چنڈ چنڈ بوت۔ امیتے ءَ داشتگ ات دل ءِ دامن ءَ۔ آ امیت ءِ دستاں دل ءِ دامن ویل بوت۔ من ءَ زندگی کجام اوست ءَ وتی بکچہ ءَ داریت؟ من ءَ مرگ پرچا وتی امباز ءَ نہ زوریت؟ ورنائیں بالاچ ءِ دیم زردی ءَ مان شانتگ ات۔ آئی ءَ چہ زندگی ءِ ہمک دزگٹی ءَ وتارا یک کر داشتگ ات۔ وانگ و زانگ، کاروبار چرآئی ءِ دست ءَ چہ شتاں۔ سنگت و دیوان ہم گوست ءِ گپ بوتاں۔ بازار ءِ دمکانی حساب کنگ آئی ءِ ہمک روچگیں دزگٹی جوڑ بوتاں۔ آئی ءَ چہ زید و ملگزاراں بیم و ساہار اتک۔ شت ویرانگ ءَ گوں سنگتی کت۔ ہما گوات ءَ کہ پرائی ءَ پیسر کشتگ ات، آ چرآ گوات ءَ سوکی بوت، پرچا کہ گوات ءَ آئی ءِ دل ءِ زیم وادشان کتاں۔ ہما مہکانیں شپ کہ آئی ءِ رژن ءِ لذتے پہ چم و دل مارتاں، ہما مہکانیں شپاں آ گیشتر گمیگ کت۔ کمبلے سرے کت، چہ مہکان ءَ موجر بوت۔ آئی ءَ سیاہیں سنگ سک دوست بوتاں۔ آئی ءَ چہ سبزی ءَ بد اتک۔ آئی ءَ ہمک روچ گوں سیاہیں سنگ و ویرانیں راہاں گپ و تران کت۔ آ نوں آ نہ ات، پہک ءَ بدل بوتگ ات۔ آئی ءَ نوں زندگی دگہ رنگے ءَ رتکگ ات۔ چو اگول و ابدال و ملنگ ءَ ات۔ من گوں تو دیر ءَ نندگ لوٹاں، بلے انوں نہ۔ اناگہ ءَ یک روچے ماہل ءَ گوں بالاچ ءَ ڈیک وارت تاں ماہل ءَ چو گوشت و پدا دمان ءَ ہر دو جتا بوتاں، پرچا کہ راہ ءِ سر ات۔ مردمانی گندگ ءِ ترس ءَ آہاں یکے دومی ءَ گوں الکاپی ءَ گپ و تران کت نہ کت۔ بالاچ، تو وتارا منی ہاترا پرچا چو گنوک و بزگ کتگ؟ ماہل ءَ بالاچ یک شپے ودارے درچک ءِ چیرا لوٹائینت و جست کت۔ منی مرگ و زند ماہو تئی نام ءَ آں۔ من مراں تئی نام ءِ سرا ءُ زندگ باں تئی دورانی پدا۔ بالاچ ءَ گوں بزگی اے گپ جتاں۔ بلے منی دل وَ تئی ایں، اندام بلی جتا بوتگ۔ مہر پدا مہر ایں۔ مہر ءِ ہنکین دل ایں، اندام نہ ایں۔ منی اے دل ءَ اچ تو کس جتا کت نہ کنت۔ ماہل ءَ آ مہر ءُ سدکی دات۔ ماہو، منی ماہو، منی جگر۔ دل ءُ جان پہ تو یک برے نہ، ہزار برا ندراں۔ بلے بید ءِ اندام ءَ دل نہ بیت ءُ دل نہ جنت دانکہ اندام ءَ مہ بیت۔ بالاچ ءَ آئی ءِ گپ نہ منت ءُ وتی گپ سوائی کت۔ بالاچ، منی دست داں کہ مان روت، من ترا چو درپدر ءُ گنوکی ءَ نئیلاں۔ دست ءِ مان روگ چی یے؟ اے بدیں دستاں وتی کار کتاں۔ بالاچ، تو مہر ءِ جہلانکیں زرا سرپد نہ ئے۔ تو ظاہر ءِ جتائی ءَ رنجیگ ئے، مہر وَ باطنی چیزے۔ ماہل، من دگہ ہچ نہ زاناں، بید ءِ یکین ءَ کہ تو گوں من ہم نپس نہ ئے، تئی بہشتی بو ءَ من گپت نہ کناں۔ بالاچ ءَ گوں بزگی درائینت۔ نپس، نپس، اوپو۔ ماہل ءَ بزگیں آساردے کشت ءُ ارسے چہ انارکاں رتکاں۔ ہئو، ہئو ماہل، داں پل وشبوئی تالان مہ کناں، گڑا آ پل ءِ چے پائدگ؟ بالاچ ءَ گریوگی پسو دات۔ گوں تو گپ جنگ گوں سنگ ءَ سر ءِ میڑینگ اِنت۔ ماہل ءَ وتی بیک سمارتاں ءُ رتکگیں گشان پدا سرا کت ءُ گوشت۔ ءُ منی آسر ءَ اوں تو شری ءَ زان ئے۔ بالاچ ءَ وتی سر زینک کونڈگ ءَ دات۔ ماہل ءَ بالاچ ءِ سر گوں وتی دستاں چست کت۔ آ دوئیں پاد اتکاں۔ آئی ءَ چہ بالاچ ءَ دگہ شپے نیادے قرار گپت، گوں گریوگی چماں راہ گپت۔ راہ گرگ ءِ دمان ءَ بالاچ ءَ آ مان رپت، چو کودکیں چک ءَ ایسکگ ءَ لگت۔ پدا دوئیں دیم پہ لوگ ءَ راہ گپتاں۔ بالاچ ءَ ماہل آئی ءِ لوگ ءِ دپ ءَ سر کت۔ ہر دکاں چہ یکے دومی ءَ موکل گپت۔ بازیں روچے گوزگ ءَ پد ہوں ماہل وت اتک ءُ نئے کہ آئی ءِ قاصدے۔ بالاچ ءَ وتی سر سنگاں جت، بلے ماہل ءِ روگ گوں روگ ءَ بوت۔ بالاچ ہمے سرپد بوت کہ نوں ماہل ءِ اندام ءِ ہمراہی ءَ آئی ءِ دل ہوں چہ من جتا بوت۔ اے آئی ءِ ہشکیں کئول ءُ سوگند اتاں۔ آئی ءِ دل نوں چماں پرشتگ، بلے ماہل ءِ مول ہمیش ات کہ بالاچ صبر ءِ دامن ءَ یلہ مہ دنت، بلکیں ماہل پر آئی ءِ شیہ ءَ ہانلے بیت۔ آ گوں وہد ءَ دست ماں گلاش بہ بیت، وتارا وہد ءِ دست ءَ مہ دنت، بلکیں وہد ءَ وتی دست ءَ بہ کنت، پرچا کہ ماہل دودانی دنز ءُ گبار ءَ اندیم ات۔ بالاچ اندوہانی آس ءَ سچگ ءَ ات، پمیشکا نوں آئی ءِ سر بونژ ءُ بانژ ات، لبز ءُ لیتارے لوجان اتاں۔ مات ءُ پتاں باز جہد کت کہ بالاچ پدا ہما مردم بہ بیت، بلے آ ہما کہ ہما ات، ہما بوت ءُ شت۔ آ نوں عشق ءِ گنوکی ءِ چنبال ءَ سر ات۔ مات ءُ پتاں آئی ءِ سرا بازیں زر ءُ مال ہرچ کت، ملا ءُ میاں، پیر ءُ پکیر، کلندر ءُ زیارت، دم ءُ چپ ءُ چاپ۔ بلے نوں آ چرے سجہیں کسہاں چہ گوستگ ات۔ مہر ءِ پڑ ءِ بے سوبی ءَ آ پرشت ءُ پروش ءِ آماچ ات۔ بے سوبی ءِ تیراں آئی ءِ ڈوبر انچو سمبتگ ات کہ آئی ءِ دل گوشئے آئی ءِ جبین ءَ نہ ات۔ پمیشکا سجہینانی جہد ءُ جپا گوات ءَ برتاں۔ آئی ءِ چمانی ارس مدامی گلگل اتاں، برے گریت ءُ برے کندت ئے۔ آئی ءِ لنٹ مدامی لرزگ ءَ اتاں، آ نوں پہک ابدال ءُ بے وت ات، گونڈواں سنگ جت، کلاگ بست، بلے آ گوں وتی درداں ملما ات۔ چو مدامی ءَ مرچی ہوں ماہل ءِ لوگانی پشتی نیمگ ءَ کپتگ ات۔ کس آئی ءِ نیمگ ءَ روگ ءَ نہ ات۔ ہرکس ہمے سرپد بوت کہ اے وت ہمد ءَ کپتگ۔ ایشی ءِ ہمک روچیگیں عادت اِنت کہ بیگاہ ءَ کیت ءُ وتارا ہمد ءَ شتور دنت۔ بلے، بلے مرچیگیں شتورگرگ گوں شتورگرگ ءَ بوت ءُ شپ ءِ بلاہ ءَ آ وتی گباں کت۔